Hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang, anak čư̆ čhiăng Dêga, khăp hơiêng, hlăm dôk hlăm čar dap kngư, ƀuôn sang Srai. Hruê anei, jing hruê pluh dua păn, mlan tlâo, thŭn dua êbâo dua pluh pă anei. Snăn klei, a, mtô, mtă mtăn nanao. A, ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêga drei. A, dơ̆ng mơ̆ng mâo klei, a, klei truh, snăn drei hĭn drei, drei srăng, a, hriăm, leh anăn drei srăng hmư̆, leh anăn drei srăng mđing. Hmm, snăn kâo klei mtô, phŭn akŏ, kơ klei rŭng răng, kbiă hriê, mơ̆ng klei kđeh čiăng. Snăn, hmm, mơ̆ng kđeh čiăng, drei. Snăn yơh, ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng drei khăp hơiêng. A, hlăm mưč, hlăm êwa angĭn jŭp tŭ, đăo kơ Aê Diê hlăm klei mngač. A, snăn drei đăo sĭt kơ Aê Diê, drei srăng mâo klei mngač. Drei đăo sĭt kơ Aê Diê, drei mâo klei luă gŭ, drei mâo klei kĭt sat, ñu srăng mâo. A, drei srăng ƀuh ya mta klei rŭng răng. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Snăn, si ngă klei phŭn kơ klei rŭng răng. Klei phŭn klei rŭng răng anei, mơ̆ng kđeh kđeh kđeh, klei pluh klei čiăng, kbiă mơ̆ng drei amâo thâo hluh thâo săng. Ƀiădah klei drei, a, klei čiăng drei anăn, leh anăn, drei amâo thâo ƀuh, yang jhat, ñu mdăp, ñu găn hĭ, kơ klei phŭn, kơ klei khăp, klei pap mơ̆ng Aê Diê. A, kbiă mơ̆ng klei drei, bi kah mbha. Kbiă mơ̆ng drei, drei mưč dăng djuê ana. Drei lač, ơ, Yuăn bi mdjiê, Yuăn amâo jăk, snăn. Snăn tơdah Yuăn amâo jăk, ƀiădah Êđê drei. Ênuk đưm đă hlâo dih, thŭn, a, kjuh pluh êma, kjuh pluh năm, snăn yơh, Êđê, bi mdjiê dăng Êđê drei. Ih thâo mơ̆ anăn. Êđê drei jăk hă? Lač anei, lač jih, kluôm lač, či lač jih jang, lač Êđê, ñu ruah Êđê, Yuăn, ñu ăt mâo mơ̆n klei ruah Yuăn. Anăn Yuăn, anăn jih jang. Anăn klin lač, ñu anăn riêng, ñu biă, a, mdê. Êđê, anăn Êđê, leh anăn, anăn jih jang. Leh anăn mdê, leh anăn msĕ si ƀai, jhat, anăn mdê. Snăn ênuk đưm đă hlâo dih, hlei pô bi mdjiê Êđê, dih dôk hlăm kdlê tlô, dih čiăng krŭ rup mdơ̆ng, anak čư̆ čhiăng mâo klei tăp ênang klei ngĭ. Êđê, bi mdjiê Êđê, rơbia luyên dih kdăm jih, phung Pharô kdlê tlô, tơdah. Ơ ya, klei anăn Êđê hă? A, Jrai, mdjiê dăng Jrai, Êđê, bi mdjiê dăng Êđê. Êđê bi mdjiê Jrai, Jrai bi mdjiê Êđê. Ơ, Čam, bi, bi plah sua mă. Êđê, Êđê lač kơ Čam. Čam lač kơ, lač Čam lač hlăm jih jang. Ƀiădah ăt mâo Khmer, lač kơ anăn Khmer jih jang. Ƀiădah pô ñu ngă anăn, mâo mâo djŏ. Bi rŭng. Arăng anei hĭn ka mâo mdei lui ôh kơ klei, kơ klei, čiăng klei bi rŭng anăn. Snăn msĕ si drei ngă, klei kđi čar drei amâo thâo ngă ôh. Brei bĕ drei mă klei khăp, brei bĕ mă klei pap. Lui knuih tăp krăp drei mâo. Drei tui hluê klei Aê Diê blŭ jing phung ktuč klei khăp. Hlei pô ñu ngă ƀai, jhat, phung anăn yơh, msĕ si klei jhat ƀai. Anăn pô anăn, ƀiădah anăn jih jang. Msĕ si, arăng hĭn, si ngă klei ƀuh klei, mnơ̆ng ñu lač Êđê, Êđê, bi mdjiê mnơ̆ng mei. Nă, mei, Êđê, mei mơh, bai lan kơ Êđê. Hlăm Pharô. Nă, ih wăt ya. Kbiă anăn mâo klei bi, bi ai, bi, bi čhal bi, bi čhal bi. Anăn yơh, phŭn klei bi rŭng anei. Kbiă mơ̆ng klei kđeh ti. Čiăng. Kbiă mơ̆ng ih Yuăn biă ih riêng, anei anăn. A, snăn yơh drei mă klei khăp. Mă klei khăp Aê Diê. Drei khăp jih jang, mnơ̆ng, Êđê, Mnar, leh anăn čar biă, Čam, Khmer, drei mâo klei bi khăp. Drei mă klei khăp Aê Diê. Đăm ƀuh ôh kơ klei. Dôk klei bi kah mbha. Klei bi ngă hdơ̆ng găp. Pô ñu ngă anăn, ƀu djŏ anăn jih jang, ñu anăn sa čô mơh, snăn. Jing anăn yơh, biă mơ̆ng klei rŭng răng. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêga, brei drei mĭn bĕ. Snăn yơh msĕ si, klei anăn, ka mâo klei mdei ôh, klei bi ƀuah. A, klei bi lư. A, klei čiăng bi rŭ ênua. A, snăn. Jing anăn yơh, bruă Klei anăn ñu amâo thâo leh ôh, ƀiădah drei mă bĕ klei bruă, mă bĕ klei khăp Aê Diê. Aê Diê lač, anei anei pă mnơ̆ng adôk. Klei đăo, klei čang hmăng, klei khăp, ƀiădah prŏng hĭn klei khăp, drei mă leh klei prŏng hĭn klei khăp. Snăn hĭn, Yuăn klin, klei Yuăn klin, ƀu djŏ klei Yuăn, phung klin. Yuăn klin lĕ, Yuăn klin anăn, pô Yuăn klin, ƀu djŏ Yuăn jih jang, pô Yuăn anăn pô ñu djă bruă. Pô ñu gai gĭt ngă klei jhat. Anăn yơh drei hĭn ñu mthua mă dôk kna klin ñu anăn. Ka lač, Yuăn wăt Êđê, ñu mă bruă kơ klin anăn. Ñu mdlăng kơ Êđê, ñu mdlăng ai mang, ñu dlăng kơ amĭ ama, ñu dlăng ai mang. Ñu dlăng kơ ƀuôn adei, ñu dlăng ai mang. Ƀiădah ñu mă bruă kơ klin, hlei kbiă mơ̆ng hlei, kbiă anăn kbiă mơ̆ng Satan, yang jhat. Ƀuôn jih ai tiê ñu. Ñu ƀu ôh, ayŏng ñu, amĭ ñu, ama ñu, ƀuôn adei ñu, tŭ klei knap mñai lu snăk. Snăn. Ñu bi mdjiê, tơdah ñu bi mdjiê, Êđê bi mdjiê Jrai hlăm mdjiê anei. Ñu bi mdjiê amĭ ñu, mdjiê ama ñu pô. Ñu ngă kơ amĭ ama ñu pô, ñu ngă kơ ƀuôn adei ñu pô. Anăn arăng brei sa mta klei tui tui. Anăn yơh čăt tơpia phung amâo mâo đăo Aê Diê. Phung anăn jing phung kkuh kơ Yang. Anăn yơh ñu lu bi soh ñu ka mâo klei mta. Snăn msĕ si ti ƀuh leh, phung klin ñu blŭ, khua klin ñu blŭ. 45 djuê ana brei mâo klei mguôp. Yuăn pia đoàn kết phải sống, chia rẽ phải chết. Snăn drei kơ, drei klei mâo klei bi kah mbha. Djuê anei, djuê dih, djuê anei, bruă drei mâo thâo leh. Drei mă bĕ klei bruă, klei kpă, klei nuh ênô. Drei sĭt nik ñu mâo klei kpă. Sĭt, ƀiădah ñu mâo thâo, sa Yuăn pia phân tích, drei mâo thâo klei kah mbha, klei jhat, klei ƀai, klei jăk. Mơ̆ng ñu kbiă hriê, ñu mâo klei truh klei jhat. Mơ̆ng ñu kbiă hriê, mâo klei kah mbha. Kbiă mơ̆ng klei drei tluh, klă drei tluh. Čiăng kơ hing ang tơpô, mă klei hing ang mơ̆ng bruă, mơ̆ng Aê Diê Khua Yang. Snăn. Hlăm klei bi hriêng ñu čih mơ̆n, êlan dua pluh sa păn, êlan sa păn pluh dua păn, ñu čih snăn. Kbiă mơ̆ng klei rŭng răng, mơ̆ng prăk, mơ̆ng kăk, mơ̆ng mah. Snăn. Nao tuč mah prăk ñu srăng rai. Ñu amâo srăng dôk ôh. Ƀiădah prăk mah anăn ñu pia, phung klin pia. Yuăn pia quản lý kwar mă čih, dôk anei, dôk anăn čih, bi ktưn ngă. Anei mâo klei rŭng răng. Msĕ si mrâo anei drei ƀuh ti ƀuôn Êgip. Mâo klei rŭng anăn, klei prăk anăn. Klei kăk ñu anăn. Klei dôk anôk deh čiăng, klei tluh ñu anăn. Ñu anăn mâo klei rŭng. Ơ jih jang găp djuê, anak jih jang găp djuê. Drei mă bĕ klei khăp mơ̆ng Aê Diê. Aê Diê srăng kra ră lăn drei. Aê Diê srăng brei drei mâo klei êđăp ênang, klei jăk jĭn. Lăn Nga êa ngeh, klei mtao, Aê Diê srăng bi kdơ̆ng hŏng phung mgao, Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng phung amâo mpŭ kơ ñu. Čiăng kơ pĕč mui bi dil jăk Aê Diê, lŏ mpŭ jih jang găp djuê, anak jih jang Dêga găp yang, mơ̆ng lăn mtao Aê Diê, hlăm klei ngă, hlăm jih